Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim năr ih đei lăng kơmil dôm wơ̆t? Rŏ lăng bu lăm lu bơ̆n kư̆m kăl kơ đei kơmil wă hơmet ming sŏk, hơbăn ao, dah rup gah 'nguaih bơ̆n adrol kơ lĕch tơ 'nguaih. Kơmil tơgŭm lu bơ̆n 'bôh băt dôm tơdrong ưh tam mă 'lơ̆ng gah 'nguaih. Na nơ̆r Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n lăng 'bôh tơdrong arih tơpă đơ̆ng chăl arih gah lăm. Thoi noh, ih oei hơnơ̆ng kơ lăng jơhngơ̆m kơdih, lei lăi thoi ih lăng kơmil rim năr ưh? Năr 'nâu, năr mă 2 khei 6, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh wơ̆n đĭ đăng lu bơ̆n wang pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dan Betzer, kơ̆l 'bai Lăng kơdih lăm kơmil nơ̆r Kră Yang. Bơngai bu mơ̆ng đe bơtho tơdrong 'Bok Kei-Dei mă mơ̆ng đĕch ưh kơ pơm kiơ̆, bơngai noh dang bơ̆n lăng muh măt bơ̆n tơ lăm amil. Kơplah bơ̆n lăng muh măt bơ̆n tơ lăm amil, bơ̆n 'bôh nhen đĭ, mưh bơ̆n năm tơnai, bơ̆n hiơt bơih kơ muh măt bơ̆n thoi yơ. Yakơ chăl 1 trong 23 păng 24. Rŏ lăng, lu bơ̆n đơ̆ng đei mơ̆ng hơmon kră sơ̆, Bia Kok păng tơpơh 'nu tơdăm kơdeh, roi gah minh 'nu yă pơtao pơm kơnê̆, jơ̆ mĕ hle kơ Bia Kok. Yă đei minh pôm kơmil yang, ưh kơ đei pơma hơlĕnh. Rim wơ̆t yă jet, kơmil to oei tơ kơpal tơnăr, teh đak bu 'lơ̆ng nhen thoi inh? Na kơmil ling lang pơma khan, yă jơ̆ bơngai 'lơ̆ng hloh. Mă lei kiơ̆ kơ khei năr, Bia Kok wơ̆ 'lŏ, jing minh 'nu adruh, păng sư guăng 'lơ̆ng hloh kơ đĭ đăng bơngai lăm dêh char. Truh kơ minh năr, kơmil pơma khan, Bia Kok bơih jơ̆ bơngai 'lơ̆ng hloh, păng đơ̆ng noh jơhngơ̆m areh klai pơtơm đei pơjing lăm yă pơtao. Kơmil noh, tơplih yua kơ tơgŭm yă 'bôh băt tơdrong tơpă, đei jing tơmam wei rong tơdrong pơang păng tơdrong klai blĕk. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei roi kơ lu bơ̆n gah minh kơmil phara dêh. Kơmil 'nâu đei tơ'bôh tơdrong yoch đơ̆ng minh 'nu bơngai, ba ăn tơdrong pơma chrih păng tơbral. 'Bok Kei-Dei đei yua 'bok khan lê̆ adrol Nathan thoi kơ minh kơmil kơ pơtao Đavit kơplah sư pơm yoch hăm Batsêba, păng pơlôch Uri. Kră Yang wơh 'bok Nathan năm wă roi hơmon gah minh 'nu bơngai mơdrŏng pơm kơnê̆ đei tơgar iŏk kon triu đơ̆ng bơngai minh 'nu dơnuh, sư đei lăp minh pôm kon triu đĕch, wă rôp hơmet 'nhĕm sa ăn kơ tơmoi. 'Bok Đavit blĕk dêh kơ bơngai mơdrŏng noh, mă lei Nathan pơma khan, pơtao bơih bơngai noh. Samuel 2 chăl 12 trong 7. Trŏ kơ jơ phŭt noh, 'bok Đavit 'bôh băt sư ưh kơ gơh weh wer tơdrong tơpă gah kơdih. Mă khan đei sơng iŏk lơ tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, mă lei sư oei pơm yoch tih. Yua kơ thoi noh, 'Bok Kei-Dei pơma khan tơdrong kơnê̆ truh gô truh lăm hnam 'bok Đavit, păng dôm tơdrong kiơ pơtao pơm lăm trong ôn hlơp gô đei pơdah tơ'bôh đĭ đăng. Mă lei, đơ̆ng rŏng kơ tơdrong pơma chrih noh, jơ̆ nơ̆r krao sư athei tơbral, păng wih brŏk dơ̆ng hăm Kră Yang. Tơdrong 'nâu kư̆m jơ̆ nơ̆r tơ'blŏk kơ rim 'nu lu bơ̆n năr 'nâu. Kon bơngai ngăl đei tơdrong ôn klơ̆p dôm tơdrong yoch klaih đơ̆ng kơdih dôm tơdrong, yua kơ đơ̆ng tơdrong trŏ, dah gah 'nguaih jơhngơ̆m. Lu bơ̆n 'bônh kơ tơchĕng khan kơdih oei hiôk hmă. Mă lei ala hơdah 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, dôm rơka đơ̆ng tơdrong yoch, tơdrong wă kơ kơdih akâu đĕch, pơang dah blĕk hil đei tơ'bôh pơdah hơdăl. Yua kơ thoi noh, dang ei 'Bok Kei-Dei đei ăn kơ lu bơ̆n minh pôm kơmil bơhngol, noh trŏ jơ̆ nơ̆r Sư. Mă kơmil noh tơgŭm lu bơ̆n lăng 'bôh tơdrong arih đơ̆ng bơhngol bơ̆n. Mă lei dah lu bơ̆n ưh kơ tơplih, ưh kơ hơmet ming dơ̆ng chăl arih bơ̆n, lei kư̆m ưh kơ đei yua kiơ. Thoi Yakơ đei pơma khan, bơngai bu mơ̆ng đe bơtho tơdrong 'Bok Kei-Dei mă mơ̆ng đĕch ưh kơ pơm kiơ̆, bơngai noh dang bơ̆n lăng muh măt bơ̆n tơ lăm amil. Kơplah bơ̆n lăng muh măt bơ̆n tơ lăm amĭl, bơ̆n 'bôh nhen đĭ, mưh bơ̆n năm tơnai, bơ̆n hiơt bơih kơ muh măt bơ̆n thoi yơ. Yakơ chăl 1 trong 23 păng 24. Phara kơ kơmil jă pơtao lăp ba ăn tơdrong ơh klai, dah kơmil đơ̆ng teh đak lăp 'bôh dôm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, kơmil đơ̆ng nơ̆r Kră Yang pơma khan tơbăt tôm tơdrong tơchĕng păng trong yak năm kơ lu bơ̆n. Hêbrơ chăl 4 trong 12 păng 13 chih: Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei arih ling lang, jăng dêh păng han hloh kơ đao 'bar pah măt, 'bet han klĕch tơ sĕch huan kơting, hrĕch kơtĕch jơhngơ̆m đơ̆ng bơhngol. Tơdrong Sư sek tơlang bơ̆n thoi noh, Sư băt tôm tơdrong đon tơchĕng kon bơngai 'maih pơm. Ưh kơ đei tơdrong kiơ mă hlơp kơ 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla mă sek tơlang bơ̆n. Sư 'bôh nhen tôm tơdrong kon bơngai pơm. Ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t tơdrong tơ'bôh tơdrong yoch, mă lei nơ̆r Kră Yang kư̆m chông ba lu bơ̆n truh tơdrong tơplih. Nơ̆r Sư bơtho pơma chrih, hơmet ming păng pơhrăm pơjuăt lu bơ̆n lăm tơdrong tơpăt, wă kơ rim năr lu bơ̆n jing 'lơ̆ng tôm păng gô pơm hloi tôm tơdrong jang 'lơ̆ng. Timôthê 2 chăl 3 trong 16 păng 17. Dah ăn nơ̆r Kră Yang lăng hơmet, lu bơ̆n gô 'bôh băt dôm kơ tơdrong jĭ jăn lăm bơhngol bơ̆n, dôm kơ tơdrong juăt kơ pơm kơnê̆, tơdrong blĕk hil, pơang ayơ, mă lu bơ̆n kăl achăng tŭk wă yak lăm minh tơdrong arih 'nao. Mă lei tơdrong jơ̆ lu bơ̆n hăm đei lăng kơmil păng gô tơplih hloi đơ̆ng rŏng kơ lăng kơmil dah ưh. Đei lơ bơngai lui dang ei đei chăl arih ưh kơ đei yua dah phŏ kư̆m kơdŭn tơrŏng. Noh jơ̆ yua kơ lu sư ưh kơ wă đŏk nơ̆r Kră Yang rim năr, wă kơ đei lăng hơmet, dah đei 'măn jơ năr đŏk nơ̆r Kră Yang, mă lei ưh kơ đei tơchĕng pơwao păng pơm kiơ̆. Trŏ thoi noh, lu bơ̆n 'bôh băt kơdih kăl kơ Kră Yang lơ hloh, apinh Sư ăn jơhngơ̆m pran wă kơ lu bơ̆n pơhrăm păng pơm kiơ̆ nơ̆r Sư. Yua kơ đơ̆ng kơmil lăng 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, na lu bơ̆n 'bôh kơdih jơ̆ bu, păng kư̆m đei tơplih wă kơ jing kon bơngai 'Bok Kei-Dei wă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh tơgŭm kon lăng kơdih lăm nơ̆r Kră Yang rim năr, yua kơ lăp lăm nơ̆r Ih kon gơh 'bôh băt tơdrong arih đơ̆ng bơhngol kơdih. Hơpơi nơ̆r Kră Yang jơ̆ nơ̆r pơlung tơiung kon lăm dôm kơplah pơmat tat, kư̆m jơ̆ nơ̆r tơ'bôh tơbăt tơdrong glăi, bơtho, hơmet kon rim wơ̆t kon pơm yoch. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m pran wă achăng dôm tơdrong juăt kơ pơm kơnê̆, păng dôm tơdrong yoch oei dui pơhlŭ tơdrong arih kon. Hơpơi tơdrong arih kon gơh wơ̆ 'lŏ yua kơ đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, păng rim năr lei lăi Ih hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, ưh kơ đei bu đơ̆ng rŏng kơ lăng kơmil 'bôh hơbăn ao ưh kơ tơpăt 'lơ̆ng, sŏk oei tơta, muh măt 'bĕnh tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, na đei lê̆ hmă thoi noh, ưh kơ pơm kiơ. Kư̆m thoi noh, rim 'nu lu bơ̆n athei pơm hloi kiơ̆ dôm tơdrong kiơ kơmil nơ̆r Kră Yang tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n 'bôh. Yua kơ thoi noh, năr 'nâu athei năm hăm nơ̆r Kră Yang, wă apinh Sư tơ'bôh kơ ih 'bôh dôm tơdrong kăl kơ achăng tŭk, dôm kơ tơdrong kăl kơ tơbral păng tơplih lăm tơdrong arih. 'Nĕ kơ lăp dơ̆ng 'bơ̆t tơdrong đŏk nơ̆r Kră Yang, mă lei athei tơchĕng pơwao păng pơm kiơ̆ wă kơ tơdrong arih ih gơh tơplih tơpă. Hơpơi đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, ih 'bôh băt tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong pơklaih tih hloh đơ̆ng Kră Yang, wă tơbral hloi păng kơkuh kơ Sư đĭ jơhngơ̆m. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.